بکرا عید نی آمد آمد ہے، ہر طرف اس ویلے منڈیاں لگیاں ہن، ہر بندے جیڑھے نا جانور اکٹھے کیتے بیچنے واسطے۔ کچھ آوازاں ماری تے بیچنے، کچھ منڈیاں کھائی تے بیچنے، کچھ گڈیاں لوڈ کری تے بیچنے، کچھ ڈھول باجیاں نال بیچنے جی۔ اے کیا زبان کڈھی ہوئی ہے، گرمی لگنی پئی زیادہ۔ آیا ہے۔ اے آپس ہی پیار کری رہے جی۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان کے ساتھ۔ میں راشد شبیر، تساں تک رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ دوستو، بکرا عید نی آمد آمد ہے، تساں تکیا ہے جی، ہر طرف اس ویلے منڈیاں لگیاں ہن، ہر بندے جیڑھے نا جانور اکٹھے کیتے بیچنے واسطے۔ تے باقی تساں اے وی تکیا کہ لوگ جانوراں کی کسا بیچی ہے، کچھ آوازاں ماری تے بیچنے، کچھ منڈیاں کھائی تے بیچنے، کچھ گڈیاں لوڈ کری تے بیچنے، کچھ ڈھول باجیاں نال بیچنے جی۔ اج تساں کی دسنا جی ڈڈیال آزاد کشمیر نے لوگ اپنے جانوراں کی کسا دھوم دھڑاکے نال بیچنے، ڈھول باجیاں نال بیچنے۔ تے اج ساڈے نال ساتھ جڑے رہے، اج اے ویڈیو تساں کی لگسی ہے جی بڑی سوہنی۔ تے اج تساں کی دسنے آں جی ڈڈیال آزاد کشمیر نے لوگ اپنے جانوراں کی عید قربان پر کیسے بیچنے۔ جی مہاڑے دوستو، تساں تکیا جی ڈھول باجے کسا بجے اتھے، تے باقی ہن آکھنے کہ انہاں دانداں کی کھڑساں جی زمان چوک، ظاہر ہے پورے زمان چوک پھیراں تے لوکاں کی پتہ لگا جی اتھے وی انہاں داند رکھے تے بکن دستی دستی۔ تے اگے وی آکھنے کہ کافی جانور بیچی رہے، تے باقی نا اور وی جانور کافی رکھے ہوئے جی۔ ظاہر ہے جی اتھے ڈھول باجے بجنے تے لوک آکھنے ڈھول باجے کیاں بجنے، پھر لوک جیڑے نا صحیح ہے نا، اے چیز تکنے جی ہے نا کہ کیا ہوئی رہیا جی۔ پچھے داند ہوسن اگے ڈھول باجا بجنا ہوسی، ظاہر انہیں پتہ لگی جاسی کہ اے داند جیڑے نا او بکنے آلے۔ تے اج اساں جلنے آں جی ہن زمان چوک۔ ساڑے دوستو، تساں تکیا دھوم دھڑاکیاں، ڈھول باجیاں، بازار جی کسا داند گئے اور واپس آئے۔ اتھے ہی ساڑے نال پاپا موجود ہے، جنہاں نے داند ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے تساں؟ مہاڑا محمد انیس۔ محمد انیس۔ تے اج تساں کافی رونق لائی ہوئی ہے بازارا وچ۔ بس جی، ماشاءاللہ۔ تے کیا سسٹم سی؟ اے ویسے بس شغل میلہ ہی ہے۔ اچھا۔ ہمارا پیار محبت ہی آیا۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، عوام بھی خوش ہوئی گیا سا تھوڑا۔ ٹھیک ہے۔ اس نا بیسیکلی مقصد کے سی؟ مقصد ہے جی، چلو، تورا پھیرا ہوئی گیا، اور کیا ذرا شغل۔ عوام بھی پتہ لگا ہے کہ داند ہے، دنیا کیا میں ہے۔ تو باقی اتھا کتنے داند تساں موجود ہے؟ داند ہے نا، تھوڑے سامنے نے 12، 13 داند ہے۔ تے کتنے داند تساں آندے سن؟ اساں تقریباً بیچی رہے ہیں، 25، 26 بیچی رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ تو اس ویلے 12، 13 رہی گئے۔ ہاں، 12، 13 رہی گئے۔ عید کی تقریباً 8، 9 دن ہے۔ ہاں۔ تے کیا امید رکھنے ہو تساں؟ انشاءاللہ جی، وکی جاسن، کونی۔ عوام کجھاں کول سچی گل ہے، جگہ کونی بننی۔ ٹھیک ہے۔ کجھاں کول سام کونی۔ جی۔ جگہ کونی، سام کونی۔ اس وجہ توں لوگ کننے، عیدی ایک دیہاڑے پہلے، دو دیہاڑے پہلے۔ ہاں، بالکل۔ ہن چار داند ڈیرے بدھے وکے ہوئے۔ ہر سال تساں تقریباً کتنے ایک جانور بیچی ہونے ہو؟ ہر سال، پچھلے سال بیچے سن تقریباً 35، 40 بیچے سن۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، جنوں ہن 25، 26 بیچی رہے ہیں، ہے کوئی سامنے جیڑے 12، 13 بدھے دے نال۔ مطلب تساں ایوریج اوہے رکھی ہے، اس سال اس طرح بھی فرق نہیں پیا ریٹ کی، کہ آئی سن ریٹ فرق بہوں پیا، مگر فیر وی جیڑے قربانیاں دینے نے، او فیر دینے ہی نے نا۔ ظاہر ہے جی۔ کس طرح دی آیا۔ ظاہر ہے جنہاں لوکاں قربانیاں کرنیاں، او پھر تکنے نہیں کہ جانور، ظاہر گل ہے نا، مہنگے یا سستے، انہاں قربانی کرنی ہے۔ ہاں۔ تے باقی تساں نے دانداں نے ریٹ کے چلی رہے؟ کوئی مناسب ریٹ ہی ہے یا؟ مناسب ہی ہے، 1.5 لکھے نا، 2 لکھ، 3 لکھ، 4 لکھ دیاں، 5 لکھ دیاں۔ تے اس ویلے جے تساں جانور 12، 13 رہی گئے، تے انہاں نے ریٹ کتھوں شروع ہوئی تے کتھا؟ 1.5 لکھے توں شروع ہونے۔ تے کتھے جی، 5 لکھ تک۔ ہاں جی، اس کولوں مہنگے کو اگے کوئی۔ تے کیا وزن ہوسی ہے انہاں نا؟ وزن جتنا منگنے آں 4، 5 لکھ، ٹھیک ہے، او تقریباً ہے 6، 6.5 من۔ ٹھیک ہے، باقی وہ تک ہے، اوپر ہے، بدیا کالے مال۔ صحیح۔ باقی اسی کی گنجائش وغیرہ وی؟ گنجائش ہے جی، پیار محبت ظاہر گل ہے، موقع مناسبت نال۔ بالکل۔ ٹھیک ہے۔ تے باقی بہت شکریہ جی، جو تساں اپنا قیمتی ٹائم دتا، بہت خوشی ہوئی ہے۔ مہربانی، شکریہ، تساں جیڑا اساں نالو نال رہے ہو۔ باقی تساں کی جلنے ہیں جی، اتھا اور وی مال مویشی ہے، اور تساں کی چیک کرانے ہیں۔ اے کیا زبان کڈھی ہوئی ہے؟ گرمی لگنی پئی زیادہ۔ آیا۔ اے آپس ہی پیار کری رہے جی۔ اے دوئے بھرا ہوسن۔ ادھر آ، ادھر آ۔ اے بھرا ہی آدھا۔ اے تے کوئی بولی رہیا جی، عربی بولی رہیا۔ آہا ہا۔ واہ جی واہ، تے کے کسا پیار کری رہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کون ہے سنا یار، دسو جی۔ بکرا اے بولی ہے عربی۔ اے کوئی زبان نی سمجھ نہیں لگی، میں بڑی کوشش کری رہیا سمجھنے نی، پر سمجھ نہیں لگنی پئی۔ اے باسو جی، جیڑے لوکاں بکرے شکرے رکھے ہوئے بئی اے کیہڑی زبان بولی ہے؟ ظاہر ہے، میں تو کوئی نہ سمجھنی، میں تو بکرے شکرے کوئی نہ رکھے۔ جی ظاہر ہے، جنہاں رکھے ہوئے بکرے، انہاں کی پتہ ہوسی ہے کے بائی رہیا، کہڑی زبان بولی رہیا۔ بچہ ہے، بچہ ہے۔ جی ہمارے دوستو، اتھے ہی اساں کی بکرا لبھا جی، ہن تساں تھوڑی دیر پہلے چیک کری رہے سو، کافی اے بولی رہیا سی زبان۔ تے میں وی کول بہی گیا، میں بھی لاڈ پیار اسی کراں، مطلب کوئی اپنی زبان اساں کی سمجھائی رہیا، پر سمجھ نہیں اسی تے ہن اے مہلے پیار کرنا چاہنا جی، واہ جی واہ، داڑھی آلا بکرا نے۔ کہہ رہا دوے بکرے ساتھ تکیا جی، کافی لاڈ پیار کری رہیا سی، ہن پتہ نہیں کیا ہے۔ ہائے ہائے، ہتھا کی بھی چک مارنا کہہ رہا ہے۔ ہاں، نہ نہ، زیادہ چک نہیں مارنا، ہتھ زخمی ہوئی جاسی۔ ہاں، کتھوں آئے ہو؟ ہاں یار، پپی دے جڑے راجہ صاحب۔ منہ اس طرح کتنا سی۔ کیا ہوتا جی، ظاہر ہے جانوراں کی پیار نی ضرورت ہونی ہے، جتنا اساں انہیں لاڈ کرسو، اے اساں انسان نسنا ہے۔ ظاہر ہے اساں انہاں سختی کرسو، تے اے اساں دوروں نسنا ہے۔ جب بندہ بندے کی پیار کرنا ہے، جو اس نے قریب اچھنا ہے، اس طرح جانور بھی جیڑا اساں انہاں پیار کرو، اے اساں نے قریب ہو سکنا۔ ہاں، تساں تکیا سنا کہ سارے جانور جی جیڑے اپنے مالکاں کافی لاڈ کرنے، دوروں تکنے اپنے مالکے تے نٹھے ہوئے اچھنے۔ کچھ جانور ایسے جیڑے ہونے مالکے تکنے تے نسنا شروع کری کننے۔ ظاہر ہے انہاں کٹ شٹ صحیح لائی وی ہونی ہے نا۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ جی، شکر ہے۔ اے بکرا تساں نا ہے؟ ایلا، ایلا، ایلا۔ جی جی، سر۔ یہ سر، یہ زبان بولتے ہیں، نہ ہمارے کو سمجھ آتے ہیں نہ آپ کو سمجھ آتے ہیں، پتہ نہیں کون سی زبان بول رہا ہے۔ کوئی افغانی بولی رہیا، کوئی پشتو بولی رہیا، کے بولی رہیا کوئی؟ پشتو تو ہم بولتے ہیں، ہم کو سمجھ نہیں آتا ہے۔ اے اور کچھ، اے اور کوئی بولی رہیا۔ پنجابی بولتے ہیں، تمہارے کو بھی سمجھ نہیں آتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ وہ زبان بول رہا ہے جو ہم کو نہیں آتی ہے۔ نا، ہم کو نہیں آتا ہے۔ تو باقی آپ کا نام کیا ہے؟ ہمارا نام اسلم خان ہے۔ اسلم خان، کہاں سے؟ ضلع کرک۔ کرک سے یہاں تک آئے ہیں۔ جی سر۔ تو کتنے آپ یہ بکرے لائے ہیں ادھر؟ یہ ہم نے 26 بکرے لائے ہیں۔ 26 میں سے کوئی بکا بھی ہے یا نہیں؟ نہیں سر، آج ہی پہنچے ہیں صبح۔ آج ہی آپ یہاں آئے ہیں۔ آج ہی سیٹنگ ویٹنگ کر رہے ہیں۔ ٹھیک، تو کون سی نسل کے آپ زیادہ بکرے لے کے آئے ہیں؟ یہ کچھ بربلا کا نسل کا ہے، کچھ اپنا گاؤں کا، علاقے کا نسل والا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اپنے علاقے والا ہے۔ تو سستے سے سستا بکرا آپ کے پاس کتنے کا ہے؟ مطلب، کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کہاں تک ختم ہوتا ہے بکرے کا ریٹ؟ سستے سے سستا 40 سے شروع ہوتا ہے، تقریباً 70 تک۔ 40 سے 70 تک۔ 70، 75۔ چلو۔ جی ہمارے دوستو، تساں تکی رہے ہو جی لیلے، انہاں نی کوریج کیتی سی اساں منڈی پر۔ تے چاچا کافی ناراض ہونے سن کہ اتھا لوگ جیڑا نا صرف چسکے لانے سن اس نے۔ تو اساں ہن پھر مڑی چاچے کول گپ شپ کرنا سا، پر چاچا اتھا موجود کونی، تھوڑا اگے پچھے گئے ہوئے۔ لیلے ہن مہلے کوئی چاچے نے دیکھیا، کوئی مہلے خوش لگی رہے سن، انہاں کوئی پٹھے شٹھے بائے نے تے کھائی رہے۔ چاچا ہور اتھا، جیلے منڈی ختم نہیں ہونی، انہاں نے جنور ختم نہیں ہونے نا، چاچا ہور اتھے ہی موجود ہے۔ باقی اج نی ویڈیو تساں کی لگی ہوسی ہے جی بڑی سوہنی، تساں کی دسیا جی اتھا کسا مال مویشی بیچے جانے، ڈھول باجیاں نال تے باقی ہن سانوں تساں اجازت، اس دعا کے ساتھ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔